lĕ năm. He ngăn chặn lĕ năm. Ri nar aơ he ma kăn ngên Kôranh Brah ăn he tâm mâp măt ndrel nar aơ. Ăp mông nar he tâm mâp nar aơ jêng khlay ngăn ngên. Giờ là rất tiếc, ngày hôm nay không có người thông dịch cho mình. Nhưng mà hội thánh chúng ta cần phải chọn một người để giúp tôi trong tiếng Anh. Thì gay ma he kơl gâp tâm nau he ngăn bu nây. Thì geh đŏng oh mon ta khlay bu rhei. Thì khân păng khlay ngăn bu nây đŏng gâp mĭn. Thì gâp mĭn lah he sum ăp jêh ri khlay ngăn kơl. Thì gay ma nti đŏng lah jêng năp generation. Thì ôi aơ gâp saơ phung kon se hăn ta library, gâp, yơn di lah gâp rất là cảm động. Thì gâp mungkin oh nô he saơ ta nây ma, mâu lah mâu nau cảm động kơ ri, yơn gâp mungkin ma nau ma gâp nơh. He saơ kon se lĕ ngôi khân păng puăn jât ma pơh jât. Năp ma nai khân păng Việt Nam jât ma Lao. Nây jêng nơh bu generation. Tơlah he mâu mât, mâu rmei phung kon se nây, du nar păng roh. Lah ăp phung oh kon he nar aơ gâp saơ, rơh he jêh nây khân păng tĭng he gro, gro tât kuŏng, gĭt gĭt bê hăn college, ba lăp kan, mâu nây khân păng jrŭng. Gâp saơ ăp ri, ri nar aơ ŭch mà sáng nay tôi rất là cảm động. Nhưng mong rằng hội thánh chúng ta sẽ có thế hệ mới thờ phượng Chúa. Tâm ngih Brah Ndu. Ăn mbơh sơm âk ma khân păng. Lơi ăn khân păng du huê roh. Đừng để một người mất đi theo đời này. Họ trên đời này rất là dễ bị cám dỗ, mong rằng họ sẽ mỗi ngày lớn lên trong sự yêu mến Chúa. Đó là điều Chúa cần chúng ta. Thì 26 bản đŏng tâm khai sinh. Mục sư Nhiệm gửi thông tin măng dơh thì gâp uănh tâm phung druh ndăm lah păng tráng niên gay ma chuẩn bị lah khân păng cắm trại. Lah ai mi ở trên phần lah mưa ring lơn tâm kon se năp ăn. Thì bu năp jêh hăn giao lưu gay ma hăn ta aơ ta ri và mày xanh. Không những chúng ta chỉ đến nhà thờ về, nhưng chúng ta còn phải giao lưu để biết đây đó, để đem ích lợi cho hội thánh chúng ta. Chúng ta hãy tiếp đón điều đó và học hỏi nhiều hơn. Nây jêng nau gâp saơ bu sĭn yơ̆ gâp măng dơh. Thì tâm mông aơ đŏng jêng nar aơ gâp mĭn lah he busy, busy tâm ăp nơm he. Thì knŏng Sunday we come together, worship just one day. Monday, Tuesday, five day a week, he hăn êng êng dih, êng trong hăn kan ta. Jêh ri nar aơ nơh, ăt lah he, ăt lah lĕ tơr gay. Jêh ri ăn du mông nar aơ, tâm lăp jêh ri yơk mbah Kôranh Brah. Nar aơ đŏng hăn rƀŭn tâm Westboro, 1:30 ta nây, hy vọng oh nô he ăn mông hăn jêl, gay ma mui Brah, ngih Brah he hăn ndrăp jêh nau Brah măng dơh, gay ma hăn ta nây, thì geh nau ma jêl ma hăn băng. Thì ăt tông ê nâm bu gâp mĭn lah, yơn lah sai sót tâm chương trình, nhưng mà mong rằng một năm tới thì nau snăp ueh lơn, gay ma nau yơk mbah nây, còn geh nau ueh lơn. Thì cố gắng chăm ra ring lơn ueh lơn, yơn lah chỉnh sửa, thì gay ma nau rƀŭn păng ueh. Nây jêng nau gâp ngơi bơh ta ta nây. Bi kơi he lăp tâm nau Brah Ndu ngơi, aƀaơ 10 mông 24 minit jêh. He geh jêng nau Brah Ndu ngơi ta kalơ nây. Mbu nơm geh ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi, jêh ri he uănh, mâu lah nây geh nau ngơi êng êng ăp nơm he. Hêbrơ nkô̆ 3 trong 7 tât 15. Yơn ma bi kơi ri, hôm sang ôh jêng bơ̆ mŭr dơm, mi uănh nau pa. Geh mâu gâp geh he, lăp tha aơ păng nau ôh. Dăn oh bu nih păng ndjôt control gâp ăn. Gâp dăn răk ta nây. Yor nây, nâm bu Brah Huêng Ueh lah: Nar aơ tơlah khân may tăng bâr Păng, lơi ta dăng nuih n'hâm nâm bu nar tâm rdâng ôh, jêng nar rlong Kôranh Brah tâm bri rdah. Jêng ntŭk u che khân may saơ nau kan gâp tâm 40 năm, lŏ rlong gay sek uănh gâp. Rnôk ri gâp nuih ma phung rnoi nây jêh ri lah: Nuih n'hâm khân păng nhhơt nhhang jêh, mâu mâp gĭt trong gâp ôh. Aơ jêng nau gâp ton tâm nar gâp ji nuih: Khân păng mâu mra lăp tâm nau gâp rlu ôh. Ơ phung oh nô, gŭ njrăng hŏ, klach lah tâm phung khân may geh nuih n'hâm mhĭk jêh ri mâu chroh ôh, chalơi Brah Ndu nau rêh. Ƀiălah ăp nar ăn khân may tâm nkah ntrôl ndrăng nơm, dôl bu hôm kuăl jêng nar aơ, gay ma khân may mâu du huê tŭp tâm nau ndơm ma nau dăng nuih ôh. He uănh tâm trong tưng đŏng. Ma yorlah phung he hŏ dơi rŏng ndrel ma Brah Krist, jêh ma phung he ndjôt nâp nau rnơm bơh ntơm tât lôch. Tâm dôl geh nau lah huă: Nar aơ tơlah khân may tăng bâr gâp, lơi dăng nuih n'hâm khân may ôh nâm bu nar tâm rdâng. Ri he răk trong ta tâm tĭng nây. He tŭk lĕ ôh, ri he răk tâm pă tĭng nau ngơi, gay ma nti ndrel. Tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Nau Tâm Mpơl nkô̆ 3 trong 20, gâp dăn răk lor ta. Aơ gâp gŭ nsrăng pa dih mpông jêh ri goh. Mbu nơm tăng bâr gâp jêh ri pơk mpông ăn, gâp mra lăp tâm ngih sông sa ndrel ma păng jêh ri păng ndrel ma gâp. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 3 trong 20. Ngoài rìa. Mbu nơm tăng bâr gâp jêh ri pơk mpông an, gâp mra lăp tâm ngih sông sa ndrel ma păng jêh ri păng ndrel ma gâp. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 3 trong 20. Răk nau bu năch đŏng. Here I am standing at the door and knock. If anyone hear my voice and open the door, I will come to meet him and they with me. He răk nau Yuăn đŏng. Này, ta đứng ngoài cửa mà gõ. Nếu ai nghe tiếng ta mà mở cửa cho, thì ta sẽ vào cùng người ấy, ăn bữa tối với người và người với ta. Amen. He nhêp măt gâp mbơh sơm đŏng. Sơm tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu tu tơ, ơ Kôranh Brah. Mông aơ jêng mông găl ngăn. Nau hên ŭch sa, jêh ri iăt nau may ngơi. Dăn Kôranh Brah đŏng siăm hên ma huêng brah may, gay ma hên dơi sa hơm, sa kah, jêh ri vah ngih tâm huêng hên, nar aơ geh nau chăt mlay ngăch prăl. Ndơ sa ma rnglay săk ăp ntil lĕ phôl phung kon, ăt khĭt, ăt ji rôi, ji rgênh. Aơ jêng nau may ngơi ndơ sa tâm huêng, dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu, săm pơk, săm têk, săm rhi, nau khlay dơm pâl, gay ma hên sŏk dơn, nhôt prăp, mâu knŏng tăng dơm ôh. Ăn prăp tâm nuih n'hâm, jêh ri nhôt nâm nuih n'hâm tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Săm ti kon, ti lĕ ngôi, phung oh nô hên kăp iăt, gĭt rvăng tâm ban lĕ. Nhhơr siam kô̆ trao tâm ti Kôranh Brah nơm, kon dăn lĕ nâm amoh kon khlay Yêsu Krist. Amen. Nau ueh, dăn he gŭ. Ma phung ngăn ngên, Kôranh Brah ăn he geh nau Brah ngơi, ndrôl sŭt Nau Tâm Mpơl, nkô̆ 3, trong 20. Nau Kôranh Brah. He saơ ta aơ, gâp gŭ nsrâng padih mpông jêh ri goh. Mbu nơm tăng bâr gâp jêh ri pơk mpông an, gâp mra lăp tâm ngih sông sa ndrel ma păng, jêh ri păng ndrel ma gâp. He ngăn ngên. Tơlah he rlăk nau Brah ngơi, i mpông an. Nơm gŭ bơh dih, jêh nơm gŭ ta trôm. He saơ tơlah mpông he goh, tơlah he khân ay hăn jay bu, nau he mâu ôp nơm bu he hăn, dơi hăn dơi. He ôp nau, nây ma he goh đŏng mpông. Khă tơlah rdeh bơh dih. He gĭt rdeh, lah hăn jay bu êwa. Saơ rdeh mĭn bu êwa bơh dih, lah hăn ta nây, goh mpông. Lah bu êwa mâu pơk, mâm khân ay? Mŭt đŏng mâu? Mâu dơi ôh. Tơlah păng pơk mpông, jêh he lăp ta nây, păng lưn. Jêh moh ndơ păng ăn he sông sa gĭt. Tâm ban ta nây đŏng nar aơ oh nô. Kôranh Yêsu Krist he nar aơ păng goh mpông, Kôranh Brah goh mpông, tâm ăp tât play jay. Geh ăp phung he nar aơ oh nô he. Nơm bu mâu geh nơm pơk. Tâm 100 bunuyh, nơm bu tât. Gâp plơ̆ tay tâm nau Brah ngơi. Geh 10 bunuyh. Nơm bu bu ur nây. Prăm nuyh yơh mŭt ta trôk. Prăm nuyh mâu. Nar aơ oh nô gâp ŭch mĭn nti ndrel he nau Brah ngơi aơ nây. Kôranh Brah gŭ nsrâng padih mpông jêh ri goh. Mâu gĭt ôp bu he mra tât nau Brah ngơi. Nơm bu nau Kôranh Brah kuăl. Chúa gõ mỗi cánh cửa tấm lòng chúng ta. Kôranh Brah goh mpông nuih n'hâm he tâm ăp nơm. Nar aơ, ƀaƀă he tăng, ƀaƀă he mâu tăng ôh. Jêh nar aơ oh nô Kôranh Brah goh kuăl. Âk ngăn nau nking tâm he. Âk ngăn nau sah tâm he. Tât he mâu tăng bâr Kôranh Brah. Ri bôk nau he nti nar aơ: Pơk hom nuih n'hâm he ma Kôranh Brah. Pơh bơh năp nơh mâm he nti? Mâm bôk he nti pơh bơh năp nơh? Mon Yên Rôlang, Hoa Awa Kapit. Ti kơ đây đŏng mâu. Phung chroh ri tâm Kôranh Brah, mâu lah dăn Kôranh Brah pơk ang măt gâp. Pơk ang măt. Dăn Kôranh Brah pơk ang măt gâp. Nar aơ lĕ he ma bơh pơk hom nuih n'hâm he ma Kôranh Brah. Jêh ri nar aơ nơh, pa Brah ma charon hăn jŭ khlay. Nơh, nti jêng dăn Kôranh Brah pơk ang măt. Nar aơ he dăn Kôranh Brah pơk ang măt gâp jêh ri nau nti aơ lah pơk hom nuih n'hâm he ma Kôranh Brah. Nar aơ he saơ nau he mĭn nti nau Brah ngơi aơ jêng nâm bu pơk hom nuih n'hâm he ma Kôranh Brah. Jêng nâm bu nau nti aơ gay ma he saơ kloh rah vah lơn, he hăn gâp ngơi. Gâp mĭn lah, jêh ngăn he mĭn lah mâm he lah. I lah pơk nuih n'hâm ma Kôranh. Nơh he mra saơ nuih n'hâm kon nuyh he, i ơm geh mâm kon jêng.